Bondzor, Mina! Iède de co vi l'anveuye Vize? Bondzor, Pouline. Sèi hé. Sa, ven can mé, te fon cognétre la men fameuye. Hita i èt in machio. I a dou zouèi gro pe vère la réa. I è la seula baga que fèi, avitchì la réa tot lo dzor. La réa i è heuta hé, la mamma de totte nozatre. Pensa que beutte dzu 2000 ou per dzor. E apré i è sen nozatre ovré. Sen totte feumì e travayèn tot de lon. Pensa que sen talamèn lagnaye que la nostra veya t'i è maque 30 ou 40 dzor. E apoué, nozatre fièn co lo meul. Vize, teu t'a deut que vozatre ovré fiade lo meul. Pouèi-te fae-lo co dzo? Comme se fèi? Ma na, fietta, teu te pou pa fae lo meul. I èt in travai que fièn ensembio. Co que lo nettar arive ou botà, passe de botse en botse di anveuye. Ognedeuna gave l'éve, lo travaille in pocca, endzountèn de sa mineral e de enzimi, e co que lo nettar i a vignà meul, le anveuye lo retsavion, comme can la magrosa fèi la conserva. Perqué se vardasse mièi, lo covaton avó la hie. Ma donca, comme fan le ommo pe avèi lo meul? Fa prenne le téle, gavé lo cuverquio de hie avó na fricolia, fae-lo giré lest pe fae-lo sorte, filtré-lo, lissì-lo repozé ent'i maturator e apoué fa beuté-lo ent'i vazet. Satsa que bon que i è lo meul. Provèn co? Que bon!